Good evening, fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu. Ko e magahala nei kua lahi e lā ke he motu kua kitia e hagahaga kelea ke lata mo e tau fua he fonua kua lahi mahaki e magomago he kelekele. Kua mumuitua foki ni ke he tau fuafuaaga matagi ko e tumau ni ke he lā ke he motu. Kua talahau he faahi gahua fonua falu a amaamanakiaga ha lautolu ke lata mo e tau tagata gahua fonua ke lagomatai ke he tau levekiaga ke he tau huli talo. Gahua auloa foki a mautolu mo e faahi papiliki, mo e kumi he tau kelekele ke ta mai ke lagomatai ke fakaaoga he loto he shade house. Ti tuga ia, ko e onoono ha ke gahua mo e tau faama, po ko hai ni e tau faama ne kua, tau tagata gahua fonua, ne kua manako ke ta mai ha lautolu a tau huli talo. Ke ta mai ni ha ke leveki ni he magaaho nei, ti maeke ni a lautolu ha ke liu mai ke fakaaoga he tau mogo i mua. Ka liga fakamahao ni ha ki a lautolu e tau faama he mogonei ne kua manako a lautolu ke ta mai. Mo lautolu foki ni ha ne kua manako ke fai lagomatai ke he tau tagata gahua fonua. Ko e onoono ha ke he fale nei, liga ko e ua ha e pei, ka liga taha ni e faahi ka fakaaoga e mautolu ke tō ke he tau huli talo. Ti onoono ka tō fakaputui e tau huli talo, ke liga molea e afe e huli talo ka tō ke he loto he taha e faahi. E loga ia ha he onoono a mautolu ke lali ni ha ke moua tumau e vai, mo e lali ke fakamoui ke ka tō ke lahi ke he tau magaaho i mua, e fai tama koloa agaia ni, ka fai huli talo agaia ni, ko e maeke ke tō ke lagomatai ke he falu tau tagata gahua fonua. Mailoga foki haana tokologa ka ha e tau tagata gahua fonua ke he faahi tokelau mo e faahi toga he motu. Fai matakavi foki nākai ne onoono ki ai ke maeke foki ke leveki atu ke he tau akau po ke tau huli talo nei? Ke tuga ia ke he magaaho nei, onoono mua a mautolu ka ha ke he faahi nei, he faahi tokelau he motu. Tuga ia ha kua toka e tau shade house ke he faahi nei i Vaipapahi. Mo e lali ni ha ke lagomatai mo e tau maaga ne tata mai ke he fonua nei, mo e onoono foki ke he taha shade house he maaga i Mutalau. Ha ko e taha foki e shade house. Ka e ha kua lata ke fai foki ha faahi toga he motu ki Avatele, ka kua nākai fai shade house ne toka atu ke he faahi he tau magaaho kua mole. Ti ko e kamata mua ha mautolu e faahi tokelau he motu he mogonei. To kumikumi ke he mena he falu puhala ne toe mai mua ke fakaholo ke lata mo e faahi toga he motu. Ko e fakatokaaga he magaaho nei ke tuku atu ke he tau tagata gahua fonua ke he motu, ke fakaatā ke o atu ke he faahi gahua fonua ke moua e tau lagomataiaga. Ka e maeke foki ni e tagata ke lali ke lagomatai ni e ia a ia. Amaamanaki ni ke gahua auloa mo e tau faama ke he mena nei ne kua kamata ai ke he magaaho nei. Mo e ko e onoonoaga ha e faahi gahua fonua, ko e kumi falu puhala, kua onoono ke he magaaho nei to lahi e tote he uha ke he tau fonua mo e to lahi e magomago he kelekele. Neke hoko atu ke he tau magahala i mua ai fai koloa ke tō, ka e nākai pā ka ha e tau tagata, mo e maeke a lautolu ka ha ke ta mai ha lautolu a tau koloa he ha lautolu a tau kaina. Ke ta mai foki ni ha ke lali ke fakamoui mo e fakainu ke tumau e vai. Ka e nākai ni ke pehē ko e fakatali ni ke he faahi gahua. Ko e manako ke fakatumau e tau koloa po ke tau fua he fonua kehekehe he motu ke maeke ke matutaki ke he tau aho i mua, ka e aua neke lauia lahi, ha ko e magahala kua hoko ki ai. Ko e Aho Tapu kua mole, ne fakanofo e lilifu akoako ke he maaga ko Lakepa ke he tau fakaholoaga he Ekalesia Kerisiano ha Niue. Ko e matua ko Sona Lole Taleni mo e haana iki tokoua ko Mokamana Taleni, kua fenoga atu e tau ekalesia ha Hakupu Atua mo Toi, mo e ke lata ia mo e ha laua a fakaholoaga ke he maaga foou kua gahua laua ki ai. Lahi e fulufuluola mo e mitaki e aho ti kitia ko e laulahi e tau akoako mo e tau magafaoa pihia ke he tau mamatua ulumotua, kua kau fakalataha ke he faituga ha Lakepa, ke tuku atu e tau nava ke he Atua, ha ko e tau fakaholoaga ke he aho. Fakaaue au ke he maaga a Lakepa Maleloa. Fakaaue au ke he motu, fakaaue ke he tau mau kotofa, ha kua maeke ke talia mo e fiafia pihia ha maua hoko mai, kau fakalataha tautolu ke he tau loto mo e tau manamanatuaga, lata mo e tau moui fakaagaaga ha tautolu. Lakepa Maleloa, oue tulou, maligi mai he Atua ki a mutolu, ke he tau tumuaki ulu, ti hataki ke he tau loto, hoko ke he tau nave hui, e fakaalofa mo e agaaga he kau fakalataha, ke lagaki e maaga mo e motu, ke he tau gahua lilifu he Atua, kua fakafekau a tautolu ki ai. Ko e tau tomatoma ke he tau lilifu akoako ke he tau gahua mitaki, kua lata ke haisia aki e maaga. Oti e tapuakiaga mo e tau fakamatalaaga he tau hukui takitaki he tau ekalesia mo e tau magafaoa he lilifu akoako nei, mo e fakailoa foki e tau tupe ka molea e 12 e afe tālā kua foaki he tau ekalesia mo e tau tagata he motu, ke lata mo e ekalesia Lakepa Maleloa. Nākai ni ko e tau fakatokaaga fakamahani a nei ke he tau aho tapu, ka kua kitia ko e galue lahi mahaki, kua fakatoka e maaga ke lata mo e aho. Nākai tokologa e tau tagata kua tolo atu ke he aho ka kua pihia ni e mahani faka-Niue ke he fakaholoaga kua mahuiga ki ai. Fakakatoatoa e aho i Lakepa kua lahi e nava he tau tagata ke he mahuiga he aho ke he tau kupu fakaagaaga ke he faituga mo e tau leveki tino. Tuku atu e tau fakamonuina ke he tau lilifu akoako foou ha Lakepa Maleloa. Ko e aho Faiumu kua mole ne kua o atu e matakau leoleo ha ko e taha lekua kua lauia e taha patu fuata 30 e tau. Ko e tau talahauaga ha lautolu kua pehē mai kua fai tuaha, kua ha ha falu a tau lekua ke he tau malolō tino ke he haana manamanatuaga. Kua taatu a ia mo e toka atu ke he fale puipui ha kua lali ke lagomatai atu ki a ia, ke aua neke fai lekua ki a ia. Talahau he faahi leoleo, nākai ko e matakavi a nei kua lata ke toka po ke leveki atu ke he tau tagata pehē nai, ka e nākai hokotia e tau koloa he motu, po ke fale gagao, ati kua taute pihia. Pehē e faahi malolō tino he motu hane fai lali a lautolu ke taute falu tau kumikumiaga mo e tau fakatutalaaga ke he tau puhala lagomatai, ke lata mo lautolu nākai maopoopo e tau manamanatuaga, ka e nākai ko e mena mukamuka ha ko e loga e tau faahi kehekehe, kua lata ke gahua kau fakalataha. Ko e tau fakaholoaga he matakau lakapī he motu, kua amanaki ke fakahoko he okioki vahā tapu nai, ti amanaki foki ke fai fakaholoaga he matahiku he mahina. Pehē e hukui he matakau ko Dalton Tagelagi, ko e ono e matakau kua fakakite manako ke pelē lakapī fitu, ha kua amanaki e komiti ke kitia foki ko e fiha ka fakamooli ke he aho pogipogi. Ko e tau feua lakapī kua nākai lahi mahaki ke he tau tau kua mole, ka pehē a Mr Tagelagi, ko e manako lahi ha lautolu ke ati hake e feua nei ke he motu. Mo e lagomatai ke fakaako e atuhau tupu hake. Ha ko e magaaho ka nākai fai fanau ka manako ke pelē lakapī, kua mate e feua sipote nei he motu. Ko e tau vala tala he feua lakapī ke he hukui ha Niue ke he falu feua he lalolagi. Pehē a ia nei, nākai fai tupe e matakau lakapī he tau nei, ti ko e mena ia, kua nākai fai matakau a Niue ke hukui e motu, pihia ke he taha fetoko ko e Oceania fitu. Ka e amanaki e matakau lakapī to maeke ke fai hukui ke he fakaholoaga Mini Games he tau ka hau. Taha tama foki kua moua e tuaga mitaki ke he tau feua lakapī i fafo he motu ko Tony Pulu, ko ia ne fai hukui a Niue ke he loga he tau feua pehē nai he tau tau kua mole, kua pelē a ia he magaaho nei mo e matakau Counties Manukau, mo e falu ia lautolu he matakau All Blacks. Ke he feua lakapī he tau fifine kua nākai amanaki a lautolu ke pelē he faahi tapu nei, ka e onoono atu ke he matahiku he mahina ha Sepetema. Ko e aho Faiumu kua mole kua kau fakalataha falu he tau fifine ne kua lauia ke he tau matagahua Niue Emerging Pacific Women Leaders Project, ke he taha fakaholoaga ke o viko ke kitekite ke he falu a tau pisinisi he motu. Ko e kakano uho he fakaholoaga ke kitia mata e lautolu falu a tau pisinisi ne kua fakamatapatu ke he tau faahi fenoga evaeva, mo e manamanatu ko e heigoa falu a tau gahua po ke tau pisinisi ne kua maeke a lautolu ke onoono ki ai mo puhala moua tupe. Ne kamata ha lautolu a tau fakaakoaga i Alofi mo e igatia e tau pisinisi mo e taha e tagata ke fakakitekite fano mo e fai talahauaga hagaao ke he tau fakaholoaga gahua mo e tau onoonoaga ki mua. Paleko atu ke he tau fanau fifine ke manamanatu mo e kitia e taha faahi he motu nākai tuga mo e fa mahani ki ai. Ke manamanatu foki ko e fēfē e motu mai he onoonoaga he tau tagata fenoga evaeva. Kua oti e tau fakaholoaga mo e mafola, mo e hagaao atu ki mua ke he falu tau fakaakoaga fakalaulahi hagaao ke he tau puhala moua tupe ke fakahaga mitaki tau momoui he tau fifine, tau magafaoa, tau maaga, pihia mo e motu katoa. Ke fakahiku aki e tau tala, tau vala tala tutupu, ko e aho i ne afi kua fai lekua ke he tau fakaholoaga he Leo Taoga Niue. Fai magaaho e tau tagata gahua ke he faahi fakapuloa ke kumikumi ki ai ke kitia ko e heigoa e lekua mo e kua moua tuai ke pehē ko e lekua ke he taha he tau koloa hila kua malona e taha vala. Talahau e takitaki he faahi gahua fakapuloa ko Trevor Tiakia, ko e vala ne kua malona, kua lali ke moua mai taha vala he motu kehe, ka e nākai iloa ko e moua nakai ke hoko mai he vakalele ke he faahi tapu nei. Ka e to lali fakalahi e faahi gahua. Ko e magaaho nei, kua maeke ke fai tauteaga ke liuaki e tau fakaholoaga ke logona laulahi ke he motu katoa, ka e amanaki to nākai fai mena ka malona foki ato hoko mai e vala foou. Hanā ha tautolu a tau vala tala tutupu, ke lata ia mo e afiafi nei, nonofo ā mo e mafola.